Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. Пирерал физ жедани? Бидаяр авайвили, ана ширк ва ширкдиз тухузвай амалар авайвили, ваъ, гьарам я. Амма сурарал фин, гьа сурарик хъсан инсанарни хьун, общий сурарал фин, ам сунна я. Адакай чун рахазвач. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم фад-фад фидай тир ва вач лагьанвайди чаз, صلى الله عليه وسلم. Пирерал фин, ширкиниз тухузвай, бидаа тир, гьарам тир рехъ тирвили, чӀехи гунагьрикай я, гьа рекьер цӀийи хъун, исятда вучиз лагьайтӀа пирер лагьайла инсанрин кьилиз бидаяр, гьана физвай, яни гьанал фена дуьа кьабул хьун, гьанал къурбандар авун, гьабурувай тӀалаб авун, яни ачух-ашкар ширк я, куфр я, ва яки гьич тӀимил, яни бидаа, ва яки ширк са мус ятӀани хьанвай чкаяр я. Я салигь инсан галайди я, я галай туш, я гьакӀан тарар, къванер, тепеяр я. Яни пир лагьайла чи халкь икӀ гъавурда акьазвайди я. Са 30 кьван субут кӀелда чна, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лугьузва, асгьабри вуч лугьузва, табиинри, таби табиинри, салафри вуч лугьузватӀа. Сад лагьайди, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лянат кӀелнавайди я сурар мискӀинриз элкъуьрзавайбур. Исятда чаз аквазвайвал гьа пирер лугьузвайбуруз чпин салигь са инсан, действительно, тарихда хьанвай хъсан са инсан кьенвай, гьадан сурал бинаяр, яни кӀвалер эцигзава, къуббаяр ихьтин, кӀвенкӀ алай абур эцигзава, гьанал физ, яни гьам тазим вине кьазва, гьадаз, яни хас тир зияратар ийизва, хас тир дуьаяр ийизва гьанал фена, ибур вири ширкдиз тухузвай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къети къадагъа авунвай кӀвалахрикай сад я. Яни фикир це, Умму Салама ва Умму Гьабиба Эфиопиядай хтайла, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام ихьтин ихтилатар лагьана. Чаз лагьана кениса акунай лагьана, хашпарайрин ибадат ийизвай чка я. Гьана шикилар авай лагьана. И гафар ван атайла Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: Аллагьди лянат авурай ягьудар, хашпараяр, чпин арада салигь инсан ва яки пайгъамбар кьейила, гьабурун сур мискӀинриз элкъуьрзавай ва ихьтин шикилар кутазвай лагьана. Исятда чаз аквазвайвал кӀвалера чпин шейхерин сурарал шикилар, тӀварар вине кьун, тазим авун, шариатди эцигнавай гьадди часпардилай алатна вине кьун, яни гележегда гьабуруз ибадат хъийидай рекьер ахъайзавайбур я. Ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: أولئك شرار الخلق عند الله. Абур виридалайни шар, виридалайни пис инсанар я Аллагьдин вилик къияматдин юкъуз лагьана. Ва маса гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанвайди: виридалайни шар ва виридалайни пис инсанар кьве жуьре я. Садбур ахир заманда авайбур я. Сад чпин арада салигь инсан кьейила ва яки пайгъамбар кьейила, гьабурун сурар мискӀинриз элкъуьрзавайбур я. Яни гьанал физ Аллагьдиз дуьа ийиз, гьанал физ кпӀар ийиз, зикрияр ийиз, чаз аквазвайвал къурбандар ийиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ кьуд югъ амаз гьа чӀавуз лагьай тир: за квез къадагъа ийизва, Аллагьдин лянат ягьудрин ва хашпарайрин винел хьуй. Абуру чпин арада пайгъамбар дуьньядилай фейила сурар мискӀинриз элкъуьрнавай тир. Куьне акӀ ийимир гьа, за квез къадагъа ийизва лугьудай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Кьвед лагьайди, Али ибн Гьусейн, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام хтулдин гада я. Гьадаз аквазва хьи, Пайгъамбардин сурал къвез сада дуьа ийизвай. Лагьана хьи, ийимир гьакӀа, ийимир лагьана, зу бубадивай заз ван атанва лагьана, гьадаз вичин буба Али ибн Аби ТӀалиб, гьадазни Пайгъамбардивай صلى الله عليه وسلم ван атанва лагьана, зу сур сувариз элкъуьрмир лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва куь кӀвалерни суруз элкъуьрмир, яни фарз мискӀиз авуртӀа, суннаяр кӀвале ая, суруз элкъуьрмир лагьанва. Ва куьн гьина аватӀани, малаикри куь саламар зав агакьарзавайди. Ва гьакӀни Гьасан ибн Гьасан, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин хтулдин гада я. Пайгъамбардин сурал عليه الصلاة والسلام сад фад-фад къвез акурла, лагьана, вучиз къвезва лагьайла, вичи лагьана салам гуз къвезвайди лагьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام, акӀ ийимир лагьана. Ва шагьидвална вичин буба, бубади Али ибн Аби ТӀалиб, ва Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام ван атанва лагьана, гьадис ава лагьана, зу сур сувариз элкъуьрмир. Са риваятда, зу кӀвал сувариз элкъуьрмир, ва куь кӀвалерни сурариз элкъуьрмир, ва куьн гьина аватӀани, саламар зав агакьарзавайди. МискӀиндиз къведайла бес чна лугьузва хьи, بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Салаватар ва саламар Пайгъамбардиз лугьузва. Гьабур малаикри агакьарзавайди. Килиг, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام хизанди, агьлу бейтди, килиг, салафри чаз вуч лугьузва тамаш, мискӀиндиз къвезвайла гузван салам. Яни салаватар чна гьина хьайитӀани гъизва, гьи мискӀиндиз гьахьиз хьайитӀани, والصلاة والسلام лагьайла гьам салават гъизва, гьам салам гъизва Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام. Малаикри агакьарзавайди. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьикьван гьадисра лагьанвайди: куьн гьина аватӀани, гьана зав куь саламар, салаватар зав малаикри агакьарзавайди. Яни зу пад, зу сурал элкъвез-хквез, зу сурал къвемир лагьанва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم. Яни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин сур сувариз элкъуьрмир лагьанватӀа, амай инсанар, гьелбетда, чна сувариз элкъуьрни жезвач, яни гьа элкъвез-хквез, яни хас зияратар, яни гьам вине кьун, тазим авун, яни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьадисда лагьанвайди: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم. Зун Аллагь Таалади ганвай дережадилай хкажмир, зун тазим ийимир, зун хкажмир лагьана хашпарайри Марьяман хва Иса пайгъамбар хкаж авур хьиз. Гьакъикъатда зун Аллагьдин лукӀ я, куьне лагь, яни пайгъамбардикай рахадайла, ам Аллагьдин элчи я ва Аллагьдин лукӀ я. Яни и келимаяр лагь лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, яни вич тазим ийимир, яни Аллагь Таалади ганвай дережадилай хкажмир, яни гьадди часпар чӀурмир лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Яни вучиз икӀ лугьузва? Салигь инсанар, сурар Аллагьдилай гъейри ибадат ийизвай буьтуьназ элкъвез кичӀезва. Ва квез чизва, гьадисда лагьанвайди Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, ада дуьа ийидай тир: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я Аллагь, зи сур валай гъейри ибадат ийизвай буьтуьназ элкъуьрмир. Ва Аллагь Таалади адан дуьа кьабулнавайди. Къе Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, сур садазни аквазвач. Садавайни фена сурун накьвар ва яки са бязибуру, авамри, жагьилри ийизвай кӀвалахар анал жезвач. Солдатри хвенва Аллагьдин изиндалди. Ва квевай риваятар гъиз жедай туш: Абу Бакр, Умар, Усман, Али, رضي الله عنهم, ки Пайгъамбардин сурал физвай тир лагьана, عليه الصلاة والسلام, абуруз и кар чизвайди, мискӀиндиз гьахьдайла салам гузвай тир ва салаватар кӀелзавай тир Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ки чеб гьина аватӀани, абуруз чизва ки малаикри агакьарзавайди. Эхь, Абдуллагь ибн Умар, رضي الله عنه, сефердай хтайла ва яки сефердиз фидайла, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, сурал атана, салам гана, са кӀвач, са къадам а патал вегьена, Абу Бакр Сиддикьаз салам гана ва са къадам а патал вегьена, Умараз, رضي الله عنه, вичин буба тир, салам гана, фидай тир гьана агъуз. Имам Маликаз хъел къведай кӀвалах тир, сурун патав акъвазна, кьил агъузна са бязибур, яни суфистри, ашаритри ийизвай кӀвалахар, ихьтин бидъаяр акурла, ада къадагъа ийидай тир, салам гана вач лугьудай тир. Эхь, им мустагьаб я, сунна я, алимри лугьузвайвал, вучиз лагьайтӀа сагьабидин амалдиз муькуь сагьабийри къадагъа авунач. Ва гьакӀ а кӀвалин къене пуд сур ава, чна сурарал зиярат ийизвай хьиз, ийизвайди я, ва гьелбетда виридалайни шереф ва виридалайни афзал инсан Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, гьелбетда чна зиярат ийизвайди я. Мединадиз, яни сурал физва лагьана физвай туш, Пайгъамбардин мискӀинда капӀ ийидалди физвайди я, яни чи эвел ният гьам хьана кӀанзавайди. Сифте ният гьам я, Мединадиз фейила кьулухъ гьелбетда Пайгъамбардин сурал, صلى الله عليه وسلم, Бакъидал ва шугьада Угьуддал, Аллагьди сурар, шагьидрал, виринал зиярат ийизвайди, им сунна я. Ва гьакӀни дуьньяда авай кьван сурарал, чна лагьайвал, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вач лагьанвайди. Гила фикир це на, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلمди, вучиз эвела сурарал фин къадагъа авуна? Вучиз? Себеб вуч тир? Инсанрин рикӀе жагьилиятдикай, авамвиликай амайвиляй Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, яни ширкиниз тухузвай рекьер я лугьуз кӀевнава. Фимир лагьана эвела къадагъа авуна. Ахпа икӀ лагьана: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة ва яки ترق القلب, ва гьадисдин ахирда кьван. За квез идалай вилик лагьана сурарал фин къадагъа авунвай тир, гила вач лагьана. Яни сагьабияр имандал мягькем хьайила, акъида хъсан чир хьайила кьулухъди, вач лагьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, адалайни ахират рикӀел гъизва ва рикӀ хъуьтуьлар ийизва, вилерал нагъв гъизва ва анал пис гафар лугьумир лагьана ахпа, عليه الصلاة والسلام. Яни фикир це на, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, сурарал физвай инсан тир, вач лагьанвайди, сурарал фин сунна я, фад-фад физвай тир. Амма, яни, кьетӀен флан касдин сурал ва яки флан касдин сур, куьмбет кьакьан авуна, гьатта тӀварар кхьенвай туш Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم. Вучиз тӀвар кхьенвай туш? Яни сурарал къван эцигзава, къванцел тӀвар кхьизвачни. Вучиз? Фикир це. Нугь сурада Вад, Суваъ, Ягъус, Яукь ва Наср, вад тӀвар ава. Абур салигь инсанар я. Сагьигь Бухарида Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, салигь инсанар тир лугьузва Нугь пайгъамбардин девирда яшамиш хьанвай. Гьабурун кьилелай кьулухъ шейтӀанди ширк гунагьдиз авудун патал гьабур ацукьай чкаяр, гьабурун исятда суфистри лугьузвайвал, макъамар, ва яки гьабур, яни галукьай чкаяр, эсерар, гьа шейтӀандин амал я къени. Гьа са рехъ я. Гьи салигь инсанар, Нугь пайгъамбардин девирдин. ШейтӀанди атана лагьана хьи, гьабур ацукьай чкаяр, гьабур хьайи чкаяр, гьа чкайрал хьтин ишараяр эцигнава ва тӀварар кхьенва. Палчухдикай ва яки къванцикай гьахьтин формаяр гъиз ганва ахпа. ГьакӀа, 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 яни поколенияр фена илим арадай акъатайла гьабуруз ибадат хъувунва. Исятда усва къадардилай артух гьабур вири кьазва. Шариатди къадагъа авунвай кӀвалахар, бинаяр эцигиз, гьаниз хас, яни зияратар ийиз, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ийимир лагьанвай кӀвалахар ийизва. Исламдилай вилик жагьилияда сурал фена къурбанд тукӀун ихьтин адет авай тир. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, لا عقر في الإسلام лагьана, яни сурал фена кьетӀен флан касдин янрал къурбандар, гьал Аллагьдиз гьа, Аллагьдиз тукӀун къадагъа авунва. Фикир це кьисадиз. Сагьабиди незир кьунва, яни хиве кьунва, Бувана лугьудай чкада Аллагь Тааладиз къурбанд тукӀвада лагьана. Пайгъамбардивай хабар кьурла, Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, жагьилиятдилай буьтерикай буьт алай тирни лагьана, ваъ лагьана. Жагьилиядин сувар хьанвай чка яни лагьана. Ваъ лагьайла, ятӀа жуван незир кьилиз акъуд лагьана. Ина фикир гузвани, бидъа, ширк, куфр хьанвай чкадал фена Аллагь Тааладиз ибадат ийимир лугьузва. Гьавиляй лугьузвайди чна, гьа пӀирер лугьузвай чкаяр, гьанал ширк, бидъа, гьарам кӀвалахар авайвиляй вуна фена гьана рехъ къалурзава. Фимир, аниз гьарам я, ихтияр авай туш. Ва гьакӀни фикир це, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلمди, рагъ цӀийиз хкатзавай арада капӀ ийимир лагьанва. Вучиз? Ва гьакӀни фикир це, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلمдиз, вун чи сайид я, агъа я лагьайла икӀ лагьана, السيد الله лагьана. Яни камил агъа Аллагь я лагьана, зун туш. Яни вучиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вич сайид ятӀани, эхь, гьам чи сайид язва صلى الله عليه وسلم, вучиз ада ан гаф лагьанва? Яни кичӀезва вич Аллагь Тааладин дережадиз акъудиз кичӀедай. ГьакӀ лагьайла сагьабири лагьана, ятӀа вун чи виридалайни хийирлуди, виридалайни афзалди, виридалайни чӀехиди лагьайла, гьа куь гафар лагь лагьана, яни и гафар лагь лагьана, амма шейтӀанди куьн куфрдиз ва яки ширкдиз, асивилиз вегьиз гумир лагьана. Яни заз Аллагьди ганвай чкадилай, дережадилай вини зун хкажмир лугьузва гьа. ШейтӀанди куьн, яни диндай акъудда лугьузва. Имам Агьмадан риваятдиз тамаш. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام сада лагьана хьи, яни вуч гуьзел тушни, вуч хъсан тушни, Аллагьдизни ваз кӀан хьайи кӀвалах. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хъел атана икӀ лагьана: أجعلتني لله ندا, вуна зун Аллагьдихъ галаз барабар ийизвайди яни? Аллагь Тааладиз шерик гъизвани? Зун гьадахъ галаз тай-туьш ийизвани? ما شاء الله وحده лагь лагьана, вуч гуьзел тушни, тек Аллагь Тааладиз кӀан хьайи кӀвалах. Фикир гузвани? Яни Аллагьдизни ваз кӀан хьайитӀа лугьун, Аллагь Тааладихъ галаз тай-туьш гъундай я гьа. Амма лагьайтӀа жеда, Аллагьдиз ахпа ваз кӀан хьайитӀа лагьайтӀа. Яни ахпа гаф кутуна кӀанзава. Имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام сурар гипсина тун, яни гьи затӀ девирда мраморар, гьабур кутазва, къерехар, кубикар ягъазва, кьакьан куьмбетар ягъазва, ибур вири къадагъа авуна лагьана хьи, тажсис ийимир, ва гьакӀни сурун винел ацукьмир, ва гьакӀни сурарал бинаяр, кӀвалер, кьакьан чкаяр, абур эцигмир лагьана. Ва са риваятда кинарни ийимир. Ва гьакӀни имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Али ибн Аби ТӀалиб ракъурна лагьайди я, кьакьан са куьмбетни тамир лагьана, вири хана чилгала дуьз хъия. Алимри лугьузвайди я, са чӀиб ва яки са чӀибдилай виниз куьмбет хкаж хьайитӀа, адалай виниз ийимир лугьузвайди я Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, яни фена хана дуьз хъия лагьанвайди я. Гьелбетда, има гьукуматдин кӀвалах я, яни зун ви кӀвалах туш, има гьукуматди ийизвайди я. Ва а тӀварар кхьимир лагьанвай гьадис имам Тирмизиди риваятзава. Яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чна лагьайвал кхьимир вучиз лагьанвайди я? Яни фикир це, и умметдин виридалайни хийирлу инсанар, сагьабияр галай, Бакъидал Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام а гуьзел сагьабияр дуьньядилай фейила, ва яки Угьуддал патав гвай шагьидар, шагьидрин агъа тир, Гьамза رضي الله عنه, яни сурал тӀвар кхьин, кьакьан куьмбетар эцигун са шейни авунвай туш. Вучиз? Вине кьан тавурай лугьуз, Аллагь Тааладилай гъейри фена гьанал дуьаяр ийиз, гьанал Аллагь Тааладиз ибадат ийиз, ва я ки са бязибуру ийизвайвал, гьадаз дуьаяр, гьадавай тӀалабунар, ва я ки гьадаз ибадат, къурбандар тавун патал, ширк, куфр тир диндай акъудзавай, Аллагьди вичи саламатрай. Яни фикир гузвани, яни вучиз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام и кӀвалахар ийимир лугьузва? Гьа ширкдиз ават тавун патал. Дуьньяда сад лагьай ширк вуч тир? Нугь пайгъамбардин девирда салигь инсанрилай шикилар ва сурар хьанвайди. Салигь инсанрин гьа акьван гьавам я ки, яни гьакӀ пӀирер лугьуз гьаниз тухузва. Гьаник галайди салигь инсан ятӀани чизвай туш. ГьакӀан тарар, тепеяр вине кьаз. Бес хъия инсанар, и халкь гъавурда кутур. Ширкиниз, куфрдиз, бидъадиз эвермир, гьарам кӀвалахриз эвермир, Аллагьдин Расулди ибур вири къадагъа авунвайди я. Гаф лагьайла, суфистри абуру лугьузва ма, хийир гузвайди Аллагь я, чна лугьузвач кьван ада хийир гузва, чна лугьузвач кьван ада зиян гузва. Адавай алакьзава, гьам къадир я. Меккада авай мушрикрини Аллагьдилай гъейри масабуруз ибадат ийиз ширк гъидайла, ширк гунагь ийидайла, гьабурини фикирар, яни хийир-шийир, вири Аллагьдин патай я лугьузвай тир. Халикь Аллагь я, рузкьи гузвайди Аллагь я, вири идара ийизвайди гьам я лугьузвай тир. Но ятӀани абур ширкдиз аватнава, мушрикар хьанва. Ва гьакӀни бязи гьавам инсанри лугьузва, флан салигь инсан хьайи чка, ацукьай чка, гьанагни лугьуда пӀир жезва. Субгьаналлагь. Фикир це, Абу Гьурайра лугьудай алим сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, ТӀур дагъдиз капӀ ийиз фенвай. Хтайла Басра ибн Аби Басра лугьудай сагьаби гьалтна. Сагьабиди лагьана хьи адаз: вун гьаниз фидалди ваз зун акунайтӀа, вун гьаниз фидачир лагьана. Вучиз лагьайла, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم машгьур тир гьадис гъана субут яз: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد. Гьи ятӀани чкадал капӀ авун патал, гьанал хас ибадат авун патал сефер кьаз ихтияр авач Меккада авай Масжидул Гьарамдилай, Мединада авай Пайгъамбардин мискӀин ва Ярусалимда авай Масжидул Акъса, и пуд мискӀиндилай гъейри, яргъал сефер кьаз ихтияр авач лагьана. Аквазвани сагьабийрин фагьумдиз? Ва Абу Гьурайра мад хъфейди туш аниз и гьадис ван атайла. Адаз чизвачир. Яни чнани, я стхаяр, квез чирзава хьи, и гьадисар ван атайла амал ая. Машгьур кьиса: Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام 12 агъзур инсан гваз Гьунейн гъазаватдихъ къведайла, бязи цӀийиз дин кьабулнавай сагьабийри вуч лагьана, яргъалай са кьакьан тар акурла. Мушрикри гьа тарцикай яракьар куьсарзавай тир, берекат хьун патал, душмандал гъалиб хьун патал. Гьа таран кӀаник ксуз, яни гьи затӀан бязибуру тарар пӀирер кьазвай жуьре. И цӀийиз дин кьабулнавай сагьабийри илим авачир. ИкӀ лагьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, гьабуруз авай хьтин Зату Анват лугьудай тар чазни ая ман лагьана. Яни сагьабийри фикирзава хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ибуру са тар тайинар авурла, гьам берекат жезва, гьана яракьар куьсарна, гьана кӀаник ксузва, берекатлу хьун, душмандал гъалиб жедайвал, къуват гуж жедайвал. Субгьаналлагь. И гафар ван атайла Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: الله أكبر. Са риваятда: سبحان الله, яни Аллагь Таала вирилай чӀехи я. Аллагь Таала чӀехи я, михьи я, пак я и куьне лугьузвай гафарикай. Ахпа кьин кьуна икӀ лагьана: кьин кьуна, зи чан нин гъиле аватӀа, гьадал кьин хьуй лагьана. Куьне ахьтин са гаф лагьана лагьана Муса пайгъамбардин асгьабийри Мусадиз лагьай хьтин: гьабуруз авай хьтин илагь, бут, гъуц чазни ая. Субгьаналлагь. Лагь ман, и гьадисар халкьдиз чир ийин ман. Гьелек хьана физва хьи халкь, вучиз рахазвач куьн? Вучиз и бидъа, ширк, куфр цӀийи хъийизвайди пӀирерал вач лугьуз? Аллагьдикай кичӀе хьухь. Риваят ава, Умар ибн Хаттабаз رضي الله عنه бязи инсанар аквазва хьи, гьатӀан таран кӀаник фена капӀзава. Абуру вуч ийизвайди лагьайла, лагьана хьи, Пайгъамбарди ва асгьабийри, صلى الله عليه وسلم, и таран кӀаник бейат ганвай, присяга ганвай тар я лагьана. Яни гьанал ацукьнава, сагьаби, Пайгъамбар ацукьнавай чка я, капӀнавай чка я, чнани гьанал ацукьна капӀзава лагьана. Умара ийимир лагьана къадагъа авуна и кӀвалахар. Лагьана хьи, купӀун вахт атана, гьинал туьш хьанватӀа, жуван капӀ ая лагьана, тахьайтӀа авач лагьана. Ахпа са кьадар вахтунилай аквазва хьи, инсанар бидъадиз аватдайвал я. Эмир гана, гьа тар кьатӀна гадарнава. Вучиз? Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم асарикай галкӀин тийидайвал, ада лугьудай тир: квелай вилик галай инсанар гьелек хьанвайди я. пайгъамбаррин эсеррикай галкӀиз, эсеррикай ибадат ийидай чкаяр туькӀуьрнавайвиляй. Стхаяр, фикир це Умаран гафариз. Вуч лагьана, квелай вилик галай пайгъамбаррин халкьар гьелек хьанва. Яни хасаратдиз аватнава, диндай акъатнавайди я, чпин пайгъамбаррин эсеррикай галкӀанвайвиляй. Яни пайгъамбар гьатӀанал ацукьна, пайгъамбар гьатӀанал фу тӀуьна, гьатӀанал капӀна, гьанал физ, ишараяр эцигиз, иззат ийизвай жуьре, бязи суфистри, ашаритри пӀирер лугьуз, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Умара ийимир лагьанва квез, رضي الله عنه. Лагьанва хьи, гьелек хьанва лагьана идалай вилик хьанвай халкьар, гьахьтин кӀвалахар ийизвайвиляй. За и тарс яргъи тахьурай лугьуз, и риваятар гьи сборникра ава, гьи ктабра ава, абур машгьур я, вирида чизвайди. Яни ни жагъуриз кӀанзавайди, мисал, за лагьай Умаран ихтилатар. Ава, машгьур я, ктабра авайди. Яни жагъуриз кӀанзавай инсандиз вири ачух я, ашкар я, вири сагьигь я, вири тамашнавайди. Фикир це, сагьабийри ва табиинри санал, берси къачудай, гъазаватдай вахтунда Тустар шегьерда, Сусулдай хуьре абуриз Даниял пайгъамбардин беден жагъанвай, сагъ амай тир. Абуру къецик акъудиз, гьам себеб кьаз тавассул ийиз марф тӀалабзавай тир. Ва 300 йис тир гьа беден хуьзвайбур. Сагьабийри гьа шегьерар къахчур вахтунда гьа беден акуна. Мединадавай Умараз чар кхьена лагьана хьи, чаз ихьтин Даниял пайгъамбар лугьуз хуьзвай ихьтин беден жагъана лагьайла, вуч лагьанай Умара? Йифиз, чинеба, садазни хабар тавуна, 13 сур эгъуьгъ, гьинал-гьанал. Ва гьам кутур гьана, гел квахьдайвал, эсер квахьдайвал, садазни чир тежедайвал. Яни вучиз пайгъамбардин сур чуьнуьхарзавайди Умара, رضي الله عنه? Вучиз? Ширкиниз ават тавун патал, бидъадиз ават тавун патал. Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, 23 йисуз къачунвай зегьмет Аллагь Таала ибадатдал текарун я. لا إله إلا الله чӀур тахьурай лугьуз. Умар, رضي الله عنه, диндин фагьум авай факъигь я, акьуллу инсан я. Аллагь Таалади чазни акьул ганва, вилер ганва, япар ганва. Ше тамашин чун сагьабийрин рекьяй фин, я стхаяр. Мад текрарзава, яни буьгьтанар вегьимир гьа стха. Сурарал фин сунна я, чун физвайди. Гьа салигь инсанар гьа са сурар кутазвайди. Физва, чна зиярат ийизва, хийир-дуьа ийизва, кьенвай алимар я, хъсан ксар я, абуруз чна гьамиша хийир-дуьа ийизвайди. Абуру илим тунватӀа, ктабар тунватӀа, гьабурун чна ктабар кӀелзавайди. Постоянно абуруз хийир-дуьа ийизвайди, регьмет тӀалабзавайди. Амма Аллагь Таалади эцигнавай гьадди, часпардилай анихъ алатзавай туш. Аллагь Таалади ганвай чка, Аллагь Таалади эцигнавай къайдадилай анихъ алатзавай туш. Яни ширкиниз я вун, я ви девирдин инсанар, я 30 йисалай, 50 йисалай, 100 йисалай маса поколенияр гьа бидъадиз, ширкдиз ават тавун патал и рекьер кӀевнава жи шариатди. Ва чна има баян гана кӀанзава, халкьдиз лагьана кӀанзава. Яни фикир це, имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, сурухъ элкъвена капӀ ийимир. Вучиз? Яни капӀ Аллагьдиз ийизвайди, сурухъ элкъуьмир лагьана. Къадагъа авунва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди. Вучиз? Машгьур кьиса: Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه Каабадал тӀаваф ийидайла, чӀулав къванциз темен гана, инсанриз ван къведайвал, лугьузва: валлагьи, заз чизвалда вун къван я, я хийир, я зиян гуз тежезвай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ваз темен гуз заз акуначир, за ваз темен гудачир. Яни Умар رضي الله عنه и гаф вучиз лугьузвайди? Яни лугьуз кӀанзава хьи, Умар رضي الله عنه, яни и къванци вичи чаз хийир гун, берекет гун патал чаз темен гузвай туш, Пайгъамбарди ганва лугьуз, чун Пайгъамбардин рекьяй физвай инсанар я. Фикир це риваятдиз. Абдуллагь бин Аббас رضي الله عنه, и умметдин алим сагьаби, ацукьнавай тир Каабадин патав. Муавия лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Каабадилай тӀаваф ийидайла, вирин галукьарзавай, вири пипӀерив гъил галукьариз, галукьариз тӀавафзавай. Ийимир лагьана вуна, рукнул ямани ва чӀулав къванцелай гъейри мад галукьарнавай туш лагьана. И кьве чкадилай гъейри Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام санин гъил галукьарнавач лагьана тӀаваф ийидайла. И гаф ван атайла кьулухъ, мадни Муавияди, Аллагь адалай рази хьурай, ин гъалатӀ, ошибка чин тийиз. Каабадикай тадай чка галай туш лагьана, яни вирин гъил галукьарна, гъил экъягъзавайди. Гьа чӀавуз аят кӀелна Абдуллагь бин Аббаса: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Квез Аллагьдин Расулда гуьзел чешне ва пример ава лагьана. Ва Муавияди гьадан гафариз килигна, далил гъана эхир сагьабиди. Чаз чизва, сагьабиди сагьабидиз инкар авурла далилдалди, далил гвай сагьабидин гаф кьазвай шей я. Ва гьакӀни машгьур я Абдуллагь ибн Умара, сагьабиди, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ацукьай чкадал ацукьдай тир, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьинал капӀнаватӀа, гьанал капӀдай тир. Яни ихьтин гуьгъуьна, яни и месэлайриз гзаф фикир гудай инсан тир. Умар رضي الله عنه гьахьтин кӀвалахар ийимир лагьайди я, къадагъа авурди я адаз. Ва лагьана хьи, чан хва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم анал ацукьнавайди хьи, яни галатна гьа-гьа арадал гьалтнавайвиляй, гьа-гьа чка, яни гьа-гьа чкадал ацукьна кӀанзавайвиляй ацукьнава. Яни кпӀун вахт гьанал атана, гьанал авунва. Вуна фена, экъвена гьа-гьа чкадал вуч ийизва? Яни ви кпӀун вахт гьинал хьанватӀа, гьанал ая лугьудай тир Умара رضي الله عنه. Умар гьи дережада ава? خلفاء الراشدون. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم весиятда вуч лагьанвай тир: зи суннадикай ва зи Аллагьдин патай дуьз рекье авай рашидин халифрин суннадикай гилкӀекӀ лагьанва. Ва чаз чизва, чӀехи сагьабиди гъвечӀи сагьабидиз субут гваз, довод гваз инкар авурла, чаз гьарам я гъвечӀи сагьабидин хьанвай гъалатӀ ва я ки гьадан амал кьаз, чӀехи сагьабийрин, Умар хьтин асгьабийрин рехъ туна. Усул фикъгьда квез чизва, яни сагьабидин гаф гьужжа, довод, субут яни, гьелбетда, довод гвачиз хьайитӀа. Ва я ки адаз акси акъатнавай чӀехи сагьаба аваз хьайитӀа, гьелбетда, адан гаф, адан рехъ кьаз ихтияр авай туш. إن شاء الله, бес я и далилар, субутар, иман авай муъминдиз, мусурмандиз, гъавурда акьазвай, фагьум авай, акьул авай. Ва ахирдай, пирерал, яни и ниятар аваз фин гьарам я, и рекьер цӀийи хъун. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم йисаралди кӀевнавай ракӀарар, сагьабийри зегьмет къачуна кӀевнавай, ширкиниз ават тавун патал кӀевнавай ракӀарар ахъаюн, има диндал буьгьтенар вегьин. И инсанар диндиз зиян гузвай инсанар я. Пайгъамбарди вуч лагьанай, عليه الصلاة والسلام: شرار الخلق عند الله يوم القيامة. Къиямат юкъуз Аллагьдин вилик виридалайни пис, шар инсанар я. Вуч лагьанвай? Салигь инсанрин сурар мискӀинриз элкъуьрзавайди, гьанал бинаяр эцигиз, гьанал фена ибадат ийизвайбур ягьудрин, хашпарайрин рехъ я. Аллагь Тааладин лянет гьабурун винел хьуй лагьанва. Мад текрарзава, килиг, буьгьтенар вегьимир гьа, сурарал фин, гьабуруз салам гана хийир, гьабуруз са рагьмет кӀелна хийир-дуьа авун, ам маса шей я, ам сунна я, чна эвер гузвайди я. Амма пирер лугьуз тарар, къванер, салигь инсанрин сурар вине кьун, и ширкиниз рехъ ахъаюн, им гьарам я, им къадагъа я, им бидъа я. Аллагьдин ва Расулдин сагьабийри зегьмет къачуна и рекьер кӀевнавайди я, ахъаймир, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Аллагьди чун факъигь авурай, Аллагьди чун вичин регьимдик кутурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.